Oniere. Wan daŋ owoto nwoŋo ginnoro me acama. Pien iri kec ope yot ba. Icani otye iri kec. Jo mene obuto i Apala dakatal aworo? Nyaŋ gitye neno jo. Jo okene atiŋo ciŋgi atiŋa ba, mano goba. Ewinyo koppa doŋ. Ewinyo koppa doŋ. Pe ni ata kobo ni, jo obuto i Apala aworo, dakatal Apala. Ocak i komgi pe. Tuniaŋ, amito ka ŋeyo peko ame gin nwoŋo tye kede ame ogeŋogi me wot paco. Tye jo okene a ya i obin. Jo mo obin tye kwene kan? Tim atora aworo buto gini paco, dakatal. Pwod dok gini paco. Buto wunu kano. Ento buke wu ducu tye kan ene. Amito ewiny wunu. Ka dwaro winyo kop a jo ducu, winyo wunu. Oniaŋere wunu aber. Wan obino tinne tic. Oniaŋere wunu. Otic kan daŋ oneno wun ducu. Ni jo moro aworo ogamo bukegi. Ento amito ami clearance koŋ oko, me iniaŋ wunu aber. Ka mwaka ni tye kato 45, en aye otye okwanyo cukal i kome. Oniaŋere? Ka doŋ tye below 45 nwoŋo two cukal ca pwod pe ocakere. Cakere ka dano no jo nywalo kede anywala. Oniaŋere wunu aber? Cakere ka dano no jo nywalo kede anywala. Nyo dano no en i ka lyel ka owoto iye, en mato ka cukal kiken. Nyo dikidik, en dio cunye mato ka soda kiken. Tye winyo wunu koppa ni e? Soda no opore kare ka wele kiken, icel icel. Tye winyo wunu amuna ni? Icel, pien soda no, bala soda titidi ni ene, me Coca-Cola titidi ni ene, jo keto aromo gik 10 i cupa titidi ni ene. Yin ka ineno gik 10-ri, itye miyo doŋ komi myero kii cukalli ene, ite cwalo i yo lac ca. Nyuto ni nwoŋo itye miyo komi ŋo? Tapwoye. Ento ka imato icel icel, itye winyo lamuna no? Ento pii myero jo mat adwoŋ alac. So nyuto ni dikdik myero imat pii aromo lita 2. Lita 2 romo ame imato jerican atidi ni ene, poŋ. Ceŋ tye adwoŋ ba. Pii ate kobo ni konyo naka kidneys. What are the kidneys called? Aŋalulo. Aŋalulo bedo ŋo? Ŋati jamu kene ka kwani i kope da hatal beda tek wunu. Aŋalula. Yes. En aŋalula ni ene. Ticcere obedo me kiyo. Aŋalula. Yes. Very good. En aŋalula ni otye okobo ni ene ticcere obedo ŋo? Me kiyo ginnoro keken ame tye awot i remo. Oniere? Remo ame itye kede ni woto naka iye. So en te kiyo. Ento ka pii pe tye, pii en ekwanyo ginnoro keken ame nwoŋo odoŋ iye, ame twero kelo damage iye nyo twero wano. So ka icemo cem, nyo imato cai, cukal tye adwoŋ iye, yin pe ite wot ite mato pii adwoŋ, nyuto ni akiyo gire. Naka yat ame nwoŋo i dakatal ene, jo kiyo te beyo ŋo? Te beyo iye kano. Ame ka pe ebedo, gin omio ka ibino i dakatal, ocako timo ŋo? Oketo i ciŋi ginnoro kan, mom? Ote daŋ keto pii cutu cutu, mom? Pii ca, ticcere obedo me neno ni ka nyo pii tye anonok i komi, omedo pii oko i komi. Iniere? Ka nyo aŋalula ca tye kede peko, pii ca daŋ tye aber me kiyo gin odoŋ iye. Iniere? So an pe atye abino i tinne pwony, amito iŋe wunu. Jo a tye kede mwaka 45, ocek in cukal i komgi. Oniaŋere wunu. So, ka nene, abedo services adek. Omenyo mon, omenyo mon. Mon a yac tye kwene kan? Odoŋ gini paco? Tye, tye. Very good. Now, mon a yac kuca, wan owinyere wunu aworo. Oneno gin aworo, mom? Ento mon a yac okene ca, wan okelo macin ame ŋo? Omenyogi i health center free. Ame obino kano te menyogi kano, oniaŋere wunu. Ento now tye mon okene ame i wuragi nwoŋo tye kede peko. Oniaŋere? So omenyogi kan kede co ame lac bedo ton atona ni ene. Co ame oteggu. Oniaŋere? Kede co okene ame matuka nwoŋo tye. So, an ka matuka tye gire ni, ba gonyo loŋi ducu. An abedo dokta, oniaŋere? So an agugudo kannoro, ate ŋeyo oko kwene atye iye. Pe ilwori, dokta doŋ agonyo pali oko piny doki. Jamina ni dok anen bot jo ducu. Ape. Oneno wunu aworo gire. Akadi dako ayac obolo lesi i kome, pe te ŋeyo ginnoro. Te ŋeyo ka iye. Mom? So nwoŋo dano no agonyo kara loŋ naka piny iye kan. An aŋeo kwene agudo. Ate ŋeyo kwene a matuka tye iye. Ate ŋeyo ni matuka ni ene, twero tero dwete 2, 3, aboŋo dwalle kanni. Pe oti dwalle amatuka. Dwalle me ca nwoŋo obedo cini, awo maca apwonyo, dok ipa apwonyo. En matuka ni ene, nwoŋo obedo, ke winyo wunu kop pi pire tek. Ote cako doŋ service. En matuka okobo ni ene, atin ka tye i yi tottere, tye yo ame, man akobo leb Laŋo mono atye concentrated ba. Tye yo ame man aryo-ni ka obedo atin awobi. Toŋ mane ni beo iye, ya i malo kane, te beo iye kit yene, te wot doŋ piny naka i mane, itye niaŋ wunu. Ento yo-no, ka atin tye doŋ te anywalle, yo-no woto i ridde oko. I dwe me aboro aboŋwen, nwoŋo mane ca doŋ te doko kwene, tye owot oko piny kan. So yo-no myero ridde, me miyo cin yi dano pe beo kan i yo-no. Timere daŋ pi mon ba, mon gin a beo kan obedo yo nywal ca, oniaŋere, nyo tubes, fallopian tubes ca. Ame daŋ weko ame ŋo, waŋe nwoŋo tye. So atin ka doŋ enywalo oko, te nwoŋo ni atin otero cabit aryo adek nyo dwe acel, tucelle mane te awot i kwot, nyuto ni yo ca pe obino ridde aber. Oniaŋere wunu? So nyuto jo okene daŋ jo adoŋo pi tic a wan otio, pur wan yene, dano te mwodo mogo aboŋo mato pii. Ite mako kal, ite camo kal aboŋo pii yore. Nyo pe itye camo pot dek. Itye winyo koppa ni? Ka pe icamo pot dek, jo okene kobo ni an pa to, pot dek obedo me jo acan. Pot dek mano obedo yat. So ka pe icamo pot dek nyuto ni jami ame adonyo i coron ca abedo anwaŋ anwaŋa. Icoro kede gupu. Icoro i gupu ca, kwene ame jami ca obeo iye ca. Ka ibedo dako, nwoŋo ceke kwene obeo iye ca, ka ibedo icoo, nwoŋo kwene man atin obeo iye ca. Ka doŋ ibedo coro i coron, i gupu, i gupu, i gupu, nwoŋo itye medo pressure piny kan, i yo ca. So over time, nyaye oko, te miyo na cin yi dano obeo oko kannu, oniaŋere? So gin a woto kwot i man dano ca nwoŋo obedo ŋo? Cin yie. So gin omio mor. Ca okene ka piny ŋic, dano te winyo ni tye arem arema, kome tye okoye oko, pien nwoŋo cin yie ene tye kunnu, tye anwoŋo doŋ temperature me oko ni ene. Tye winyo? Pien myero obed i yi kuca ka piny ŋic, nwoŋo myero obed i yi kan ame ŋo? Tye protected, tye oumere oko. Ento imagine cin yi doŋ odonyo oko kan. Tye i toŋ mani kan. Nyuto ni ŋo? Ka doŋ piny ŋic, pi ŋic ame bino, in ineno otino wa ka doŋ owoto, ka ineno mane nwoŋo gin a umo toŋ mane ca tye anonok. Ineno? Pe rom aroma kede del ene riŋo ni. So nyuti ka piny ŋic, en ramo iye, kede daŋ kelo koyo i kome. Pien nwoŋo cin yie en ka wot piny kunnu, itye niaŋ aber. So, pe tye yattoro a tye. Ame ka doŋ cin yi owoto piny kan, pe tye yattoro ame in itwero mwonyo nyo mato, ame twero geŋo yo ca, geŋo oko. Pien yo ca doŋ ka doŋ cin yi obeo oko, nwoŋo doŋ tye kiti. So tic a wan otio, owoto ote yaŋi, en yo ni ene, ote riddo oko. Oniaŋere wunu? En aya no, me loŋo kede matuk abedo i dwe me abiro. Ento ka itye kede pire tek, man agugudi, me aŋeo kwene atye iye, ate coyo i bukki, ote ŋeyo oko ni i Apala otye kede loŋo 10, matuk ka 50, ni aneno wunu aber. Tin obedo screening. Kede jo ame lacgi bedo ton atona co-no, nwoŋo amito aŋe tye adi. Meno okene onwoŋo oketo i yat, oniaŋere wunu, kede meno okene onwoŋo owot i aya. Oniaŋ aber? Ento ocek i waŋwu ducu kaca. Tye two okene ame bedo kede ŋo? Kelo cancer i kom dano. So, dokta ruko gin kaca, te ŋiyo waŋi me kwedo two ame tye i komi kannu. So, amito obed wunu i lain aber. Amito owinyere wunu aber. Iwinya wunu? Macin ca, awor akobbiwu, mon ame tye kan, pe tye dako moro ame tio kede mac me tedo dek tye? Naka an daŋ tura cega pe tio kede mac me tedo dek. Pien oraŋa ka doŋ itio kede mac etedo oraŋa, nwoŋo iculo mac a rom kwene. So nwoŋo makar te beo daŋ tura na icel icel. Itye winyo? Ento peko ni kan nwoŋo wan otedo kede yen. Yiro ca nwoŋo tye adwoŋ. So amitti ame pwod pe iya kan, macin no myero idony iye me jo meny kori. Pi yiro ca, ame dikidik nwoŋo dako tye iye ca, wot te nwanne oko i wuku mere, te miyo i anyim, te geŋo weo mere oko. Dano-ni i anyim ka wan bot treating aber, medi jo ame mato taba dikidik, nyo buto kede dano ame mato taba dikidik, mio i anyim, i wuku ni ca, layer mere ca bedo anonok agoro tutwal, ame twero predisposing nyo miyi nwoŋo cancer. Predisposing nwoŋo ni itwero bedo kede gum me nwoŋo ginnoro. Ka wek koŋ giri no koŋ. Itye winyo na aber? So, wun ducu ame tye kan, kwacca, man ate kwayu. Pien otoka ni itye neno ni ene, kelo kan pe obedo gin ayot. Kelo kan pe obedo gin ayot. Kit ame doŋ okelowu oko kede kan, wek menywu ducu korwu, itye niaŋ wunu. Nen wati ni, otic i komwu ducu, ote neno two tye niŋo. Meno ame mito yen di maca dwe me abiro, ote daŋ kelo yen oko iye. Ento ka acoyi i buk ni wot iwil yen-ni, nwoŋo ate mitti imwony yen-no pi dwe aryo naka ka doŋ adwogo ca, i dwe me abiro me doŋ miyo yen okene ca, kede menyo ca, nwoŋo aŋeo ni yen-ni otio i komi kittoro. Oniaŋere? Pe miyo two dok nya, naka otuno kucca. Ka two cukal tye, amitti imwony yat ame acoyi i buk-ko, me miyo ni cukali dok piny. Ka doŋ idwogo i dwe me abiro ca, ate dok menyo komi, me neno cukal odok, nyo pwod tye kit a nwoŋo tye kede. Ya woto malo. Itye winyo? Pien ocoyo i bukwa wan nae. Itye winyo na aber? Ento i dwe me abiro doŋ obedo treatment kede yaŋo. Oniaŋere na aber? So wek oket wunu timwa i group. Tye jo aworo oweko bukgi kan. Akwayowu kede mara. Iwinyo wunu? Wala an doŋ lok kede jami ni. Tye ŋat a pe tye winyo? Tye winyo. An Obaŋa omia dwan ame loŋ. Ento gire wa atem tic kede gin ene. Now, amito opokere wunu i groups. Onyere, jo a tye kede mwaka 45 wot anyim, ame aworo bukgi odoŋ kaca. Tiŋ ciŋgi malo. Amito iwot wunu i nyim ot ca. Tim ber, iya malo iwot i nyim ot ca. Ate keto jo i gurup gurup. Amito gurup ame otyeko kan ene, ka otum kan i top, yito malo kaca onyere. Ka gurup oya i kaca malo i top, nwo myero wot kan kede kaca onyere. So, opokere wunu oko, owot wunu kaca. Obuny wunu koŋ do, pien ate mito ocak tic oko. Jo a bukki odoŋ aworo kan ene. Itye winyo? Ka bukki aworo odoŋ kan i ten kan, yin wot kaca. Pe ikano mar, tin wora bo. Mara. Aya, doŋ wot do kaca. Yin wot kaca wan. Amito ber. Odoŋ kwene? Wot do kaca. Now, pe winyo wunu kop-a ni ba? Now, ate mito ni iwiny wunu kop-a ni. Jo ame okwanyo aoragi ducu, iwinyo wunu? Aora me cabit aryo wot malo, iwinyo? Ba mito ikel alar. Ka aora pe tye i komi, omenyo kwon. Tye i komi. So, mito aora me ŋo? Otot, ame tye. Ame, pwod on result aber. So, Kaca, lwak wunu tye amanyo ca. Itye winyo kop-a? Now, tye jo aworo a wan oneno oko, ento pe oneno waŋgi. Tye gin ikono. Ame ocero gini kaca, onenogi kaca oko, ento pe oneno waŋgi kaca. Tye gin ikono. Tye wunu apol kito. Iwot wunu kaca. I ot cen. Wun ducu wot ibed wunu kaca. Pe winy kwana pa Rwot, kit kwana pa Rwot. Rwot kaca, ka itye kede, tye kede boti. Now, wun ba gigi te winy wunu kop-a dok. Tye jo aworo bukki odoŋ kaca. Tye gini kwene? Jo aworo bukki odoŋ kaca, wot wunu ni. Ka bukki aworo odoŋ kan, winy leb ma an atye kede i kuya mo. Ka bukki aworo, ka bukki jo ba wek bed kan, nwoŋo an pwod atye alok. Mano jo ame aworo obuto kan ba min, aya. Mano tye ciko pi jo ducu, bed ame cwinyi tye atek. Yin aworo aco nyiŋi, ata ŋeyi. Wot kaca aco nyiŋi, aworo jo tiyo komi. Aworo jo tiyo, an aye amiyo jo tiyo komi aworo. Obed mot, obed koŋ mot. Obed koŋ mot. Ke winy wunu koŋ, pien pe amito doŋ owira wunu atata ba. Pien ka akobbi ni wot kannoro, ate nwoŋo dok pe iwoto kanno, nwoŋo dok doŋ itye balo system wunu koŋ. Onyere wunu. Now, jo aworo bukgi odoŋ kaca tye wot oko ducu. Owot gini oko ducu. Now,